Tsika okantya ashimapakotantyari, naaka ñakiro kapicheni. Delia Rosas. Yaminiri pawa imperita. Ah, yamaniri pawa imperita. Daniel Bernales Quillatupa. Arika ashimatya, ya, ashimatya nari natsi. ¿Cómo? Paminakote ishinkori ishikiwamoki. Mas tari natsi. Aikipajaitsi. Daniel Bernales Quillatupa, okantarori inkani, tsomi kitachero. Abdías Caleb, Shinawaite owariri atsiri. Luis Mauricio Rosas, Spatali. Raúl Martín Bernata, Victoria Manchi de Martín, Coñata Mavira. Elena Néstor de Capurro, Mavira. Inés Pérez de Santos y Moisés Santos Rojas, Mavira. Berta Rodríguez de Caleb, Pawankiri Oria. Pawankiri Oria. Paulina García Ñate, Yowapajirika oriatsiri. Paulina, apiapitakiro. García Ñate. Pantsakotsiri kashiri. Kashiri, pantsakotsiri kashiri. Gregorio Santos Pérez, Awakantsi. Delia Rosas Rodríguez, Kamaki aparoni atsiri. Skataya mañakiri. Daniel Bernales. Daniel Bernales, 48. Quillatupa. Kantakota sheripiari pairani. Frida Tomás Huamán. Ajá, ajá. Frida Tomás Huamán. Tañero, sheripiari. Julio Quinchori. Quinchori ñairo. Paulina García Ñate. Ipantsakoteri isherini. Ipantsakoteri isherini. Moisés Santos Rojas, Yantawairi sheripiari. Inés Pérez de Santos, Sheripiari. Ruth Quillatupa López con Daniel Bernales. Kantakota matsitantsi. Ñakojetakiro pairani iro. Ka ñakotiro aro. María Virginia López, Abdías Caleb Quinchori, Berta Rodríguez de Caleb y Victoria Rosas de Castro. Ochonkiri Abdías, ochonkarakiri Abdías aka. Luzmila Machari, Antawairi awintantsinkaro. Awintantsinkaro. Ari okaratapaki iroñaka, okaratsi shitowakotatsini. Iroka shitowakotatsinika. Ari antsimaje okintama antaro natsi papi. Antaro, irora, libro. Iroñaka ainirotatsi aparopayeti kirata ashitowakoteta. Kimita irora, wantsani irora. Irora, ankantawakiro, irontsi irora. Elena. Acá no se puede bailar. Ari paseta. Ari paseta. Vamos a ver. Ah, su canción de tu padre. Osheki, osheki owantsani ira kematsatsiro. Osheki aiko ompantsani nitsikire ira kemanairo añade. A lo Mirana. Tiene sus canciones bien sentimentales. Entonces eso, no. Sino que ira kimatsatiro awakotantyaro. ¿Cuánto hay? Ya, awakotantyaro a volumen grande. Pero hay que, como se dice, hay que inventarlo, aunque sea, oyotsiri iroñaka. Yo, da, cuando coche. Iroñaka iroka ainirotatsi, ainirotatsi aisatsi. Okantsiri chooki Elena, aakotiro ankante irora tsuedranke ante diccionario. Ankante okaratsi apiyojeetsiri awirori, inchashipatsaini, awakotiro, tsika opaita kantetsiri, paita antantyarori, matsi, iro ikanakiri inkaranki. Anintsa aisatsi ankanti yora, ankanti yomitawakaya, otin yora, tsikapetsi yora, yotsirori sheri. Sheripiari. Yotapirotsiro ñakiro. Tema aisatsi tatsiwawai, tatsutaro ñakiro. Tema eiro añajiri. Tsika. Ta ñajiri Moisés, te añakiri pairani saikaitaka. Saikatsi ainiro tsirori. Tekatsi ninka yookanakeri. Tekatsi. Irootake kovachari iroñaaka iroka. Irora tsoeranki, okaratsi ayotziri. Okaratsi ayotziri. Asankinatakotero. Iroka osaikakotanakerika. Ampiavitake aroka. Saikanaka aka. Atomipaye, arita ninka ñaanatajironi. Tzimirita ñaanatajironi atomipaye, acharinipaye. Ajá, iro akovakeri iroñaaka. Asankinatakotanakarika. Onika sankinatajironika. Noapate. Ajá, nonanate. Mi mamá. Ariote. Ariote. Nuestra tía. Irootake añiiro kameetsatatsi. Iroñaaka, chankantyaka iroka. Apaatevitavakaanavita iroka. Entsitepatsinika. Kinasta nakaro. Airacha iyotanajirotsi. Iyotanajirotsi. Añaakero, airo iyotanajiro mashetanaje. Amatsirika iyotatsi. Ya, ayovitakaina avita, kameetsavitakaina avita. Como ikantziri Abraham, ¿no ves? Este, de Paulino, su, ¿cómo se llama? Su hijo. Itomiranki, este, le canta a Manquisha, ¿ves? Ya, abuela, que está Manquisha. Ya, ya, kamavaitani, kamavaitani, kamavaitani. Kameetsatake iroñaaka, o te onkameetsate. Kameetsatake. Iroñaaka maaroni, tzimatsi aparopaye, kaari kovironi. Nokantavakero iroñaaka aka. Tzimatsi aka asaikajeita aka, navijika iroñaaka, kati. Ashaninkajeita kantatsiri: Piñaani ira es un atraso. Airo. Opoñaari, opoñaari. Kovatsi tane ke mikanke. Hasta kan nantzi marankiyari. Antaroite. Arunaga lo de nare, es que no, como se. La apoya ta que se conoce, ¿no? Nuestra madre, nuestro padre y nuestra madre que nos apoyó, hasta antes. Entonces, pairo oponaki, oponaki le, noiratzi naaka hermano Aldo. Irave, ari estudia noha de inglés en La Merced. Naari, irave, kanakiri iroñaaka, hermano Santos. Anintziro apeyatyaro ashaninka. Iñaani katonkosatzi, naari ostoanake naari rave. Nokisaka pishino ko mejor ikantziro itoma kai virakocha. Ayanake anavita kata saika iyokapake. Nokanta, nokanta, nokanta ya. Nokantakeri Aldo. Nonintziro rave nosaikate Sankinanesi, okaratsi pairani hasta napiti nocharini añaani nopeyata, ari pokapaake ashaninka, apoña ashaninka Bermúdez, Santana pa ahí. Irave ayanapake. Entonces nashi noñaani nopeyata, ikanta amitakemi noshaninka poñachari Estados Unidos, ari ipoke. Osamani te kosari iñaashke rave, tyame nashite. Te tiro, opoke rave, se par pa mami que amitakotantakari rave, manchari. Iña rave. Dice la gente. Nokantakari iyora rave. Iro, iro, iro. Amadora Bonato, dirigente que era. Ajá, ikantatakari, itzinatakari, pero nokanta naaka, naminiro. Nokantakeri, kovatsi ninka nokane más, Santa María, profesor de lengua. Paita Gregorio Santos. Ikanta aminakeri. Ari cuando poñaanakari iroñaaka, añaavakaana más ashaninka, anta nokomosi, nokomo, no pasó este de Bernardo, todo caso, poñaatakari akinta. Irootake namenta, namenta iroñaaka, a me da central, o anta nokomosi. Iroñaaka, iro caso, iro kanakiri, y que, Gregorio Santos. Cuando ashanatake, ametake. Tzimatsi naari libro, página naari. Irootake, aritya nokantziro, okaratsi naari nostataro añaani ikantaka katonkosatzi. Iroñaaka iro, a ver. Iro falta pontyaro osankinachari, aroka ikantaitzi. Atziri katonkosatzi, panisatzi. Te osankinatakotya. Kovatsi osankinate, te osankinatakotya. Aroka añaaniki akantaita arokaja. Atziri panisatzi, katonkosatzi. Es el verdadero idioma. Ahora cuando pasó que jefe pasó manda ashaninka ya cantando como suya. Mira, arriba.